Menonton video ini, jangan lupa subscribe, komen, and share yang jauh, dan nyalakan loncengnya. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bret? Welcome back to my channel, Bastian Stelongor Official. Channel reaction, channel sè bisa menghibur kalian, mon sè terhibur, mon sè ta' terhibur, ya lagi padâ remma, ya, kèng engko' la usaha. Dâ' macara malè hèdâ terhibur, Bret. Ya, kèng jhâ' kalopè subscribe, like, comment, and share pajhâu. Oke, ya. Mon bisa pècè' lonceng, ah. Secap tol. Lha, jhi para'. Secap nangkronang, jhâ' Bret, bâdâ pècè', ya. Pècè', grining, grining, grining. Malè maso' bâ' engko' ngupload langsung bi' hèdâ tèngghu, Bret. Oke. Nah, dhâddhi sèngko' rè, Bret, andi' video colo'-colo' ghâbây sèdhâ. Aku persembahkan untukmu, dâ' iyâ, Bret. Kèng malè sèdhâ padâ aghellâ', kèng malè hèdâ malè tertawa dan bahagia bunga selamanya, dâ', Bret, ya. Pokok tonton, yuk, video pertama, bhâi langsung ka konten. Malè lo' jhâng-lanjhâng pambu aku. Tak-atak, tak-atik, apa tak-atak, ya abit. Lalo' ta' ca' Madhurâ ko', dâ', ya. Yuk, video pertama, apa rè kala' nang-tennang bhâi, Bret. Sakalangkong kèya, Bret, sè mention. Apa rè? Mbak, sapa nyaman, Mbak? Tuh, dâ' remma ka. Yung. Tèngghu komen, ah, tèngghu komen, ah. Lebur nang maèn komen arèya. Ko' ta' andi' nyama, Ka'? Arapa, ah, Ka'? Yo, enjâ'. Ko' andi' nyama rèya. Heeh. Apa rè sè boleh rèya? Enten kaulâ ta' kennalang bi' empèyan, ayo, Ka', kamma' hèdâ, Ka', conè, Ka', yung. Adhu, la, marèna dâ' ka dâ' remma, Ka'. Malè paconè dâ' ila londe akennalan. Arè apa polè? Imut gemesin pengen nginjek. La, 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 cok don bodon, Bret, padon bodon. Le, rupa-rupa iye nyekko orèng, Bret. La, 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 terus kau guna kan. Cak komen don bodon, Bret. Oh, la, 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 payah. Yuk, lanjut. Waduh. Aduh, ana' epekol, epekol. Epekol, kakamma. Kompak selalu, guys. Pacar idaman bebine Mor Songai dan sekitarnya. Kita baca komenannya ini, pasti seru-seru mula komenannya. Manfaatnya digituin apa ya? Oh ya gaul, Pak. Masa lo tahu siapa dia? Bruno Noval. Oh, gaul, Bro. Ore, Bro. Mon padâ ya gaul, Bro. Mon padâ ya lo gaul, kurang gaul. Padâ remma hèdâ, Bro. Yo, lanjut polè, lanjut. Nang tenang sambi nèngghu video, sambi nèngghu maèn komenan sè asik dâ' iyâ. Lagi, Pak, engko' sè dâddhi jhâlân sè salah ya, kana'. Engko' jhâ' lo' salah. Sè komen sè salah. Bi' sè ngupload rèya, yo. Yo. Weh, apa rè, Pak, Bor? Oh, aduh, motor ini circle-nya masyarakat bârâ' songay ta' nyaman neng-enneng. Gaya, ongghu na' kana' jâ'. Arè mompah ka bakar kana' kulo eman motor, yo. Makkèna ta' gaul dina, yo. Motor kana' jing. Oh, knalpot dâ', duh, jago, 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 iya. Parcajâ engko'. Kompak selalu tretan dâ', iya. Arè engko' kèng lebur ka maèn komen, silaka lalo edep la kana'. Astagfirullah, nungging meledak, salah enggak sih. Ngala' embi, ngala' embi, ngala' embu, aduh, tela, tela. Astagfirullah, na' kana'. Ayo, lanjut, kah. Apa? Lanjut, lanjut. Apa ya? 5 juta potong rambut, langsung ambil uang sendiri di ATM. Ya, tak boleh 5 juta, ya, bagi ya, kawan. Ya, bagi ya, Kak. Oh, la, wewe, la, eman, eman, Kak. Aja pang gampang, Kak. La, eman, Kak. Aja. Ngobu-ngobu aja, ah, tahunan, Kak. Arè bâdâ sè nabâr polè. Sè lebbi tèngghi, torèng. Penawaran tertinggi saya lepas, Kak. Iya. Eman, Kak. Serius, jauh. Eman, Kak, pata eman ka obu' hèdâ ya, Kak. Aja sè terro ngobu abit ta' iyâ, Bret. Ere apa ya? Matinggal, lelang obu' bisa aghâbây jimat bulu perindu. Aduh. Aduh, ya, arè apa polè, ya? Aduh, ya. Ah, ya, engko' nabâr lèma èbu kawan. Wah, don bodon, cok, dâ' modâ, Bret. Eh, dâ' jiya. Modâ lu 5 juta, tabâr engko' 1 M, obu' plus ginjal, ah. Aduh. Ya, aduh, la, kana' nè. Pay tabâr bi' jal ginjal nèser, kana'. Ya Allah, na' kana' nè, mana komen, la, kor noles, na' kana'. Arè apa molè, rèng? La, jhâ' cokor dâggi' pas ta' aroba din-dâddin bân mata. Aduh. Aduh, aduh, ya Allah. Aduh, astagfirullah. Aduh, jhâ' na' kana' jhâ' komen ni, lho. Cok, dâ' iyâ kana'. La, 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 orèng rèna aghenna rè mata bâr obu', yang. Soalla obu' cè' la jhâng ghâllu bi' orèng, ano, dâ' mang èpotong 5 juta dâ' iyâ ètabâr bi' orèng sè nabâr kèng malè rèngkes dâ' malè ghântheng, malè pato, dhâddhi soro cokor bi' orèng adâ' iyâ. Marèna mon soro cokor na aghenna kan lo' kèra endâ', dâ' iyâ kana', ya lanjut poin. Adhu ya kaka' rè polè. Obung ghunthèng raka'. Dâ' mon na' kana', la rarèng. Adhu, dâ' remma, pècang kaka' rèya kana'. Soro ghunthèng. Ta' iyâ, Kak, marèna, Kak. Bâjârâ bârâmpa mon ko' aghunthèng obu' rè, kawan? La, èman, Kak, èman, Kak, jhâ' ghunthèng. Arèya tang fashion, kawan. Oh, fashion. Style. Tang hobi. Oh, iyâ, Kak, iyâ, ajhâ'. Kawan. Adhu, kabelli mon hobi, èman, Kak. Kawan, mon ghunthèng, kawan. Oh, tè' èman, Kak. Larang, ya. Heeh, Kak. Mahal. Mahal banget, Kak. Oh, tè' pato dong kulâ rè, Kak. Èman mon ècokor obu' kajhâng bâlanjhâng abit ya, Kak. Èman, kawan, iyâ keren. Rambutmu mahkotamu, apa rè polè? Apa rè polè? Bâ'-abâ', apa rè? Bâ'-abâ' duwâ pang. Kun butera nang ghinang ta' tao kapèsen bân setil. Ongghu iyâ, kawan, iyâ, bârâmpa taon, Kak, mon terro lanjhâng obu'na jiyâ, ko' terro kèya polana, serius, serius. Allah, kana'. Cèng pana'-kana' jârèya canca, iyâ canca, kana' arè kaka' rè na ghenna satuhuna Allah, dâ' bi' èdâ paè canca. Lah, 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 lah. Lanjut, lanjut. Masa sih, oh, kakak riya, la kala lebur kakak riya. Seneng ko' ka sèdâ. Padahal mon èjhâlingngaghi ko' enjâ'. Lumayan itu. Iyâ lo' jhubâ', iyâ lo' ghântheng, iyâ. Iyâ mon èjhâlingngaghi ko' iyâ kadhi ghântheng. Adâ' orèng lakè' jâ raddhin, la kala ghântheng, Kak. Terro mon ko' jhubâ', sè ghântheng ènga' sapa, kawan? Mon mata jhâling, iyâ morka' makala mata boceng. Èlong, iyâ mancung makala èlong Pinocchio. Iyâ, Kak. Apa nèsri jhubâ', kawan? Bibir iyâ manis, dârem arassana tebbhur, wah. Jâ', mon can engko', iyâ dârem iyâ, patot lah, Kak, iyâ. La sasè anu, Kak. Na'-kana' jhâdhiyân bâdâ entok la, Kak. Adhu, iyâ, mon ko' sè ajhâling ontong. Aduh, ongghu lakar cè' ghântheng kakè, Man. Ngan kamondhuwân, ya, aduh, aduh, kena. Aduh, aduh, kok terjadi tabu. Kurang cuntungnya agak ngebujan, bah, gak boleh bawa-bawa fisik cantik. Bah, lo, cuman bawa-bawa fisik lu. Nah, riya yang ditunggu-tunggu sama kalian, Bret. Oh. Engko' mèlè apa? Lho. Aduh, arè cambur, arè nangis apa ghellâ' lo' tao makè engko'. Engko' ghi' nengko' komen ama arè. Dâ'remma rè, kana', seddhi apa senneng rè lo' ètemmo rè, apa komen arè? Yang dipertanyakan itu nangis apa ghellâ', Min, serius nanya. Makè engko' tanya ya, kana'. Arè nangis apa ghellâ', kana'? Soalnya cambur aja, kana'. Arè apa polè? Apa rè? Emosinya dapat, apalagi emosi penonton. Jong kalau emosi. Engko' senneng ajhâling dâ' iyâ ya. Pengambilan video udah bagus, tinggal pengambilan nyawanya aja. Aduh, ya Allah, aduh, ya Allah, astagfirullah. Aktingnya sudah bagus, pengambilan video juga bagus, cuman kurang digebukin aja sama warga sekitar. Nangis apa ketawa itu, Mbak Siti? Ta' tao makè engko' repot, arè nangis apa ghellâ', kana'? Aduh, aduh, kok. Sakalangkong, kana', ya, sakalangkong kabbhi. Sè ADM videona bisa komen sè padân-bâdân, kana', tapè colo' coy repot ya. Aduh, wis lakon napa ini? Aduh, saporana mon bâdâ sala lo bâdâ dapet, kana'. Ya engko' kakè ngeduwaghin kènè kèng bâdâ tontonan deh ya, Bret. Ya, Bret. Apa ta' sala, Bret? Engko' sala ya, Bret, ya. Jadi mon kakè lebur, Bret, mon kalian lebur, jangan lupa di-subscribe, like, comment, and share pajhâu video rèya, Bret, ya. Support terus engko' bisa, malè bisa aberri' tontonan ka hèdâ. Ya, ngajâ, Bret, ya. Support terus pokoknya ada yang sakalangkong, sakalangkong lebih banyak, Bret. Selamat apa dah? Ya, selamat pagi, selamat siang, selamat sore. Bâjâ apa hèdâ sè nèngghu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bret.